Ama ina ba talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, da tafa'anö dödöda ba wamondrondrongo taroma li Lowalangi, manunö ita moroi ba mbuku zinunö numero 163, Uhonogö sibai dödögu. Uhonogö sibai dödögu ba wamondrondrongo limö Yesu. Mangalulu ndra'odo föna ba gametahömö iada'a. Öbayoini Ehehau Yesu, dozigö mbanua samati khö. Ubokai dödögu khöu Yesu, nahia daroma li. Taroma limö, lö fa'atebulö. Menewi ma'ökhö, ba si ogötö, lö samamalö. Taroma limö, si möi fangabölö. Utema'ö soroi ba dödö, lolo ba wolo'ö. Tahonogö dödöda fefu. Ya irorogö dödömi awö wangerangerami fa'ohahau dödö andrö khö Lowalangi, sabölö moroi ba gera'era niha fefu ba khö Keriso Yesu. He Ama khöma si so ba zorugo, Lowalangi sauri ni'ilama ba döi Zo'aya ya'aga Yesu Keriso. Iada'e so ndra'aga tanö fönau, ba wamondrondrongo taroma limö, ba wamondrondrongo duria aurifa andrö nifa'emau khöma ma'ökhö andre. Ma'andrö khöu, bayoini ndra'aga fefu, me no mabokai dödöma, no mabokai wangerangerama ba wamondrondrongo taroma limö. Fefu mbanuau Niha Keriso, si so ba nomo zamösana. Öbokai dödöra fa'abölö si otarai Gehehamö Ni'amoni'ö, ena'ö fagölögölö ndra'aga ma'afefu, mo'urakha ndra'aga howuhowu si bohou si otarai daroma limö. Hede khöma iada'e Ama, me omasi ndra'aga ba wamondrondrongo liu. Ba döi Yesu Keriso ma'andrö ni'andröma andre ne. Yaduhu. Börö huhuo khöda ma'ökhö andre, tehalö moroi ba zura Zinunö, numero 42, ngawua si sara irugi zi önö. Sura Zinunö, numero 42, ngawua si sara irugi zi önö, imane khöda taroma li Lowalangi. Khö duka wanunö andrö famahaö nilau ndraono Gora andrö. Si mane fa'owökhi dödö mböhö ba wamadu idanö soluaha, si manö wa'owökhi dödögu khöu, ya'ugö Lowalangi. Owökhi dödögu khö Lowalangi sauri andrö. Hawa'ara tö ukhamö wangoroma'ö ya'odo khö Lowalangigu? Ubadubadu daŵa hörögu bongi ma'ökhö, börö wama'öma'ökhö lasofu khögu, "Heza so Lowalangiu andrö?" Da'ö u'angeragö, ba ufaduwa nösi dödögu bakha, me fao ndra'o ba zato andrö, me u'ohe ira ba nomo Lowalangi, me manunönunö ndra'aga, ba me mangandrö saohagölö zato si möi ba gowasa. Hadia wa ökandrö'ö ya'ugö tödögu, wa lö ahono'ö bakha? Dönadöna khö Lowalangi, usuno nasa ia fangorifigu ba Lowalangigu. Si manö wombaso taroma li Lowalangi. U'owai ami fefu, ya'ahowu. Salom, no maoso Keriso Yesu. U'owai si so ba nomo fefu, no maoso Keriso Yesu. Ama ina talifusö ni'omasi'ö ba döi Zo'aya. Sinunö numero 42 andre, sinunö nilau ndraono Gora, nga'ötö Lewi, ba wamatunö hewisa wa'akharikhari dödö ba khö Lowalangi, hulö zowökhi tödö. Mendrua manö ba danö Palestina, ba zi so iraono Gizera'eli, tanö si no oköliköli, tanö si mate, aukhu sibai zino ba da'ö, lö lumö. Andrö wa taraso sibai khö nifotöi fa'owökhi dödö. I'adumaigö ba mböhö si no erege sibai tödö, si mane ni'ilada ba ngawuania si dua, si mane fa'owökhi dödö mböhö ba wamadu idanö soluaha, sungai yang berair, si manö wa'owökhi dödögu khöu ya'ugö Lowalangi. Hana wa mböhö andre ni'oguna'ö si tobali dumaduma? Börö me mböhö andre urifö sowökhi sibai tödö. Na owökhi dödö, daludalunia ha idanö. Ba danö si no oköliköli, si lö lumö, lö eu, lö du'udu'u, hili, kara, tanö si mate, tanö safönu fa'aukhu, ba da'ö susa sibai khö tesöndra nidanö. Sementara mböhö mege no urifö sowökhi-wökhi sibai tödö. Ha wa'amarase wangalui nidanö si sambawa basöbasö dödö. Mendrua manö, me so zolohi ba sameta'u sama'ala mböhö andre, tatu manö tolazi dödö mböhö andre. Erege dödönia ba woloi, ba i'alualui heza so nidanö soluaha, ena'ö tola ibadu ba auri ia, ena'ö tola ifuli motöla, ena'ö tola ifuli abölö ia mangawuli. Na lö falukha ia nidanö, ba tatu manö fa'amate zi falukha mböhö andre. Mate börö wa'erege dödö, ma mate börö wa'owökhi dödö, ma zui mate börö me ahori nidanö si so ba mbotonia, ma asese lafotöi ia dehidrasi. Ma zui mate ia, me tola ikhamö ia sama'ala, ma samunu ya'ia. Andrö wa i'aoigö dödönia mböhö andre ba wangalui idanö andrö. Si manö wa'owökhi dödögu khöu ya'ugö Lowalangi. Owökhi dödögu khö Lowalangi sauri andrö. Ha wa'ara tö ukhamö wangoroma'ö ya'odo khö Lowalangi. Da'ö niŵa'önia ba ngawuania si dua irugi zi tölu. Si mane mböhö sangalui idanö ba gotalua wa'atolazi dödö, si manö göi gamuata niha sangalui Lowalangi, Lowalangi si no amaedola nidanö sohahau andrö. Oköli. Tenga ha tölötölönia zoköli. Oköli dödönia na lö Lowalangi ba wa'aurinia. Si mate zi falukha, na lö falukha ia khö Lowalangi. Hadia sowökhi tödö ita göi khö Lowalangi? Hadia sogamögamö Lowalangi ita göi? Alai niha samini tödö, sanguma'ö, lö owökhi dödönia. Aföli sa'ae ia khö Lowalangi. Aföli ia wamondrongo taroma li Lowalangi. Oi olifu ita, taroma li Lowalangi andrö, ibe'e khöda wa'abölö si bohou, me no balazo nosoda ia. Andrö böi tesöndra ba khöda, böi tesöndra zatage ba wamalua fasumangeta khö Lowalangi ba nomoda zamösana ita. Böi tesöndra zatage ba wamondrongo taroma li Lowalangi. Ama ina talifusö fefu ni'omasi'ö ba döi Zo'aya. Ibadu daŵa hörönia we'ege'ege ba wa'atolazi dödönia bongi ma'ökhö da'ö. Mendrua manö, me lafatörö li khönia niha si lö mamati, solohilohi ya'ia, la'aoha'aoha ia, lamane khönia, "Hezo Lowalangimö andrö?" Ta'ila ba ngawuania si öfa be, "Hezo Lowalangimö?" Ba wamondrongo fehede da'e manö, ba itugu lö lingalinga dödönia. Hadia nifaluania? Ba ginötö falukha ia wa'abu dödö andrö. Ni'ilada khönia. Ba wa'abu dödö si falukha ia, iforege we'amöi ba gosali, falukha khö Lowalangi. Ba wogamögamönia gosali ena'ö falukha ia khö Lowalangi, ba da'ö fahulö ia ba niha bö'ö sato sibai kö ba lala. Ilau fahulö ba da'ö. Andrö i'o'ö dania ba bahasa Indonesia ba ngawuania si lima andre, "Aku berjalan maju dalam kepadatan manusia, mendahului mereka melangkah ke rumah Allah." Ba da'ö ta'ila, wa sindruhu-ndruhu soroi dödönia we'amöi khö Lowalangi andrö. Heŵa'ae ato zomba'agö tabi-tabinia ba lö iröi ba we'amöi khö Lowalangi. Me möi ira ba nomo Lowalangi si fao niha sato. Hadia nifaluania ba da'ö? Ba nomo Lowalangi khö Lowalangi, ba da'ö ifaduwa nösi dödönia bakha. Awö, ba nomo Lowalangi, lalau manuno-nuno Lowalangi, ba lafalua göi wangandrö saohagölö khö Lowalangi. Na tafaigi fehede niŵa'önia ba da'e, ifaduwa nösi dödönia bakha. Ba da'e tola ta'ila geluahania, wa ahori itutunö khö Lowalangi fefu ngarö-ngarö dödönia. Hadia gabula dödönia, hadia persoalania, hadia zi falukha ia fa'afökhö, khö Lowalangi ahori ifadunö-dunö. Lö hadöi si tobini sa'ae. Ahori idura'ö, ahori i'ombakha'ö khö Lowalangi fefu ngawalö zi falukha ia. Hadia lualua niha sogamögamö? Hadia lualua niha sanötöna khö Lowalangi? Hadia lualua zi falukha niha si möi mangandrö fanolo khö Lowalangi? Iŵa'ö ba ngawuania si önö, "Hadia wa no ökandrö'ö ya'ugö tödögu, wa lö ahono'ö bakha? Hadia wa no ökandrö'ö ya'ugö tödögu, wa lö ahono'ö bakha? Döna-döna khö Lowalangi, usuno nasa ia fangorifigu ba Lowalangigu." Ba da'ö ta'ila, me no so ia tanö föna Lowalangi, ba ifuli mangera-ngera ia mangawuli. Hana ndra'ugö ba tödögu? Hana wa no ökandrö'ö? Hana wa lö ahonohono ndra'ugö? Hana wa hulö zi lö tötönafö ndra'ugö? Ifuli angerö nusi, ifuli itörö tödönia, ifuli teboka wangerangerania. Me so ia tanö föna Lowalangi, ifuli isöndra wa'abölö si bohou. Börö me no falukha ia khö Lowalangi, si no idanö umbu aurifa andrö. Ba da'ö ta'ila, niha sanötöna khö Lowalangi, sogamögamö Lowalangi, wa falukha ia wa'abölö si bohou, taya fefu wa'ata'u, taya fefu wa'afökhö noro dödö si falukha ia. Irege ba wa'abu dödö si falukha ia, tola iŵa'ö wehede ba wamatinia, "Döna-döna khö Lowalangi, usuno nasa ia, fangorifigu Lowalangi." Ha khö Lowalangi, ba da'ö aro dödönia, wa Lowalangi da'ö zangefa'ö ya'ia ba ngawalö gabula dödö famakao si falukha ia ba wekoli ba gulidanö. Ama ina talifusö ni'omasi'ö ba zi Zo'aya. Fanofuda, ba na tasekhegö dödöda, hewisa wangaluida Lowalangi barö zi lalö andre. Satonia, ba lö ba dödö ba wangalui Lowalangi. Na tasekhegö dödöda, tenga si mane böhö sowökhi tödö ita ba wangalui Lowalangi. So göi, hayo böwögö manö ba wangalui Lowalangi, ha ba wangeheta gesuanö. Lö atulö ba lö baga sa'ae gamuata wa'auri Niha Keriso na si mane da'ö. Iada'e, da ta'alui Zo'aya, da ta'alui Yesu sangomasi'ö ya'ita. Si mate salahida, sanögö huku, ba solu'i fefu horöda, ena'ö möi ia mate, maoso ia ba wolohe fa'auri ba wame'e femöna ba zamati khönia. Ta'oigö dödöda iada'e ba we'amöi tanö föna Zo'aya. Na khö Zo'aya so ita, lö hadöi falukha ita wa'ata'u. He na ifasui ita korona, he na ifasui ita ngawalö wa'alösökhi tanö bö'ö, ngawalö wa'abu dödö tanö bö'ö, na khö Zo'aya so ita, ba falukha ita wemöna, ba taya fefu wa'ata'u si falukha ita. Ya itolo ita Lowalangi ba daroma linia andre. Imane khöda ba nitanö ba dödö, Sura Zinunö numero 42 ngawuania si 2. Si mane fa'owökhi dödö mböhö, ba wamadu idanö soluaha, si manö wa'owökhi dödögu khöu ya'ugö Lowalangi. Sakali tö, ba ta'endrongagö lida ba wombaso ya'ia. Si mane fa'owökhi dödö mböhö, ba wamadu idanö soluaha, si manö wa'owökhi dödögu khöu ya'ugö Lowalangi. Mangandrö ita fefu. Saohagölö Ama si so ba zorugo yaŵa. Taroma limö si no öfarongogö khöma ma'ökhö andre. Ma'andrö be'e khöma wa'atuatua, ba wanöngöni, ba ba wangaurifagö taroma limö andre. Be'e khöma wa'aro dödö, ba wanötöna, ba wamati ba khömö. Ena'ö lö faröi ndra'aga ba wa'afaduhusa dödö ba khöu. Ba ngawalö zi falukha ndra'aga ba wekoli ba gulidanö andre. Ena'ö lö möi ndra'aga ba mbö'ö ba wangandrö tolo. Ena'ö ha khöu madölö ndra'aga ba wangandrö tolo. Na khöu madölö ndra'aga, ba falukha ndra'aga wa'abölö ba fangorifi si bohou. Ba döi Yesu Keriso, no ma'andrö ni'andröma andre ne. Yaduhu. Ama, ina, talifusö fefu ni'omasi'ö ba döi Zo'aya, manuna ita fefu, No Mafondrondrongo Liu. Me no tarongo daroma li Lowalangi, ba da tafaogö lida wamaduhu'ö famatida ya'ita niha Keriso föna Lowalangi, muzizio ita fefu. Endronga lida. Ya'o mamati khö Lowalangi Ama si lö ambö fa'abölö, somböi banua si yaŵa awö danö. Ya'o mamati khö Yesu Keriso So'aya ya'ita, Ono Lowalangi si ha samösa, nitema ninania Maria khö Geheha Ni'amoni'ö, ono nono alawe ia, no manaögö huku ia barö mbawa Fondrio Filato, teforöfa ia, mate ba lako'o. No möi ia ba mbanua niha tou, no maoso ia moroi ba ngai zi mate me no irugi 3 ngaluo. No manahae ia möi ba zorugo, dumadao ba gambölö Lowalangi Ama si lö ambö fa'abölö. I'otarai da'ö mangawuli ia dania ba wanguhuku niha sauri awö zi no mate. Ya'o mamati khö Geheha Ni'amoni'ö, ba ufati ha sambua mbanua ni'amoni'ö, fefu niha Keriso, fa'awösa niha ni'amoni'ö, ba fangefa horö, ba femaoso mboto zi mate, ba fa'auri si lö aetu. Yaduhu. Manunö ita moroi ba Mbuku Zinunö numero 209, Yesu Gumbu Wa'auri. Yesu Gumbu Wa'auri, sagorifi samati, mitabua undrasi, afu auri ita gö, ha khö Yesu so da'ö, lö tesöndra fangö'ö. Iada'e da tafasao wangandrö salahida tanö föna Lowalangi. Ta'andrö khö Lowalangi wangabölö ba wanohugö fekolida ba zi samigu fara miföna da andre. Ba ta'andrö khö Lowalangi ena'ö itolo ita ba ngawalö wökhö famunu ba zi fasui ya'ita, ena'ö ifatalu'i'ö ita. Mu'andrö ama ina talifusö fefu, muzizio ita ba nahiada zamusana ita, tafaogö dödöda ba wangandrö salahi. Mangandrö ita fefu. He Ama khöma si so ba zorugo yaŵa, mu'ao mangalulu dödöma tanö fönau ba zi mane inötö andre. Ba wangandrö saohagölö wa'omasimö si no öfalukha'ö ndra'aga. Mafaduhu'ö tanö fönau, wa tola so ndra'aga tanö fönau ba zi mane inötö andre, fefu da'ö, ha börö wa'omasiu, ha börö wa'ahakhö dödöu ba khöma. Lö sulö ba zi otarai ndra'aga, ba ngawalö howuhowu si no öfalukha'ö wa'aurima zamösana ndra'aga. Ha fangandrö saohagölö zi tola ma'ohe tanö fönau, ena'ö fasumangeta si no mafalua, nifaluama ba nomoma zamösana ndra'aga, ya ötema'ö ba zorugo yaŵa, ya möi si tobali famolakhömi döimö andrö ni'amoni'ö. He Ama si so ba zorugo, mu'ao mangalulu ndra'aga tanö fönau iada'e, ba wangandrö fa'ahakhö dödöu, ba wangefa ngawalö horö olalöŵa si no mafalua, ma'andrö khöu, ena'ö ötandrösaigö khöma sindruhundruhu, zokhomö andrö si no aduwa yaŵa ba döla röfa, ba wangefa'ö ba wanasai ndra'aga ba ngawalö horö olalöŵa si no mafalua. Ena'ö ba zi ma'ökhö andre, sindruhu tobali ndra'aga, iraono somuhua tanö fönau ba sinangea möi fa'ama ba khömö. He Ama si so ba zorugo yaŵa, mangandrö salahi ndra'aga iada'e. Mangandrö ndra'aga salahi mbanuau Niha Keriso ma'afefu, lebih khusus si so ba jemaat Madala andre. Fahowu'ö, rorogö mbanuamö. Be'e kesehatan si sökhi. Ya'ugö zamönökhi fefu ngawalö zoguna bongi ma'ökhö. Rongo li we'ao dödö mbanuamö, So'aya. Na ba naha wangaröngarö so ira iada'e, ena'ö fazaŵa dangau si fahöna fa'abölö, ba wanufa botora fa'aurira si falukha fökhö famakao. Amualagö khöra fa'amadöhö ba zi otarai ndra'ugö. Ba faduhu dödöma aro dödöma, So'aya, wa fefu ngaröngarö dödö mbanuau zamusana ira ba ginötö andre, öbe'e mbörö dalingau, ba fa'abu dödöra andrö, öbali'ö tobali fa'ohahau dödö. Dozi mbanuau Niha Keriso ba ginötö andre, si falukha ngawalö wa'omuso dödö howuhowu ba zi otarai ndra'ugö, nönönönö nasa khöra howuhowu andrö, ba böi göi la'olifugö'ö ndra'ugö, ba wanuno, ba wamolakhömi töimö andrö. E Ama, ba ginötö andre, matou'ö ba dangau zata'uta'u dödöma, ya'ia virus corona andrö, si no manöröi ulidanö andre. Ma'andrö khöu Ama, ena'ö ya'ugö zombagö ndra'aga, ya'ugö zororogö fa'aurima. Ma'andrö khöu ena'ö fefu wa'abölö dungö wökhö andre, öhalöhalöwöu ba wamunu ya'ia ba ngawangasiwaisi. Ena'ö So'aya, fefu zata'uta'u dödöma andre, sindruhundruhu, ba wa'abölö Zo'aya ya'aga Yesu Keriso, da'ö zangeheta, samazaŵa, irege So'aya, si falukha mbanuamö, si falukha, ba zi sagörö ulidanö andre, fa'ohahau dödö, fa'omuso dödö, ba wanohugö fekoli ba we'aso ba gulidanö andre, ba wowawaya ngawalö lala halöŵö si ero ma'ökhö. E Ama Lowalangima, matou'ö ba dangau famareta, matou'ö ba dangau sondronia'ö ndra'aga ba agama, nönö khöra wa'atuatua fa'abölö göi So'aya, ba wotangani virus corona andre. Ba simane manö be'e khöma dödö satuatua ya'aga niha banua göi, Ena'ö ma'ila ma'amoni'ö ndra'aga, ma'ila marorogö ndra'aga göi Tua Yesu. Ba ngawalö menemene nifa'ema khöma, faratura, ma'ila ma'odödögö, ba wolo'ö, ba wamalua ya'ia. Saohagölö Ama Lowalangi. Sindruhundruhu sa'ae, lö fa'ata'uma, lö fa'abu dödöma, ba wanohugö fekolima ba zi samigu fa'ara mifönama. Me ya'ugö zi lö faröi, me ya'ugö zi lö arai fabali ba wa'aurima. Ya'ugö zanolo ya'aga. Irege fefu zoguna khöma barö migu andre. Mafaduhusi tödö ba danga Zo'aya ya'aga Yesu Keriso. Samönökhi, irege fefu zoguna aro dödöma mamati ndra'aga, lö hadöi so amböta. Si mane da'ö göi mangandrö ndra'aga Ama, salahi ndra'aga fefu ira enonimö si no fataro ba jemaat Madala andre. Öna khöma wa'abölö, öna khöma wa'atuatua fa'asara dödö, ba wowawaya lala halöŵömö. Ba ena'ö moroi ba wa'aurima, ya'aga ira enoniu fefu, tobali howuhowu wa'aurima andre, ba wa'auri mbanuau Niha Keriso sato ma'afefu. Saohagölö Ama Lowalangima. Tema'ö ba fahowu'ö wasömbata mbanuamö si no te'owuloi ma'ökhö andre. Ena'ö fasömbata andre, tobali fasömbata somuhua, ötema'ö ba zorugo yaŵa, ba si tobali fanundreheni ngawalö kegiatan pelayanan khöma ba jemaat andre. E Ama Lowalangima, aro dödöma mamati ndra'aga. Hadia nasa zi lö itörö tödöma, ba wangandröma ba zi ma'ökhö andre salahi mbanuau Niha Keriso. Wa hadia zabölö moguna khöra, da'ö sa ni'amualagöu. Ya'e li we'ao dödö nifa'emama khöu iada'e. Böi fatörö ba zomasi ndra'aga, ya alua ba zomasi ndra'ugö. Ba döi Yesu Keriso ma'andrö ni'andröma andre, ba si no mamaha'ö ndra'aga wangandrö khöu wanguma'ö. He Ama khöma si so ba zorugo, ya te'amoni'ö döiu, ya tobali banuau fefu niha, ya itörö zomasi ndra'ugö, hulö ba zorugo, ya si manö göi ba gulidanö, öma si rugi ma'ökhö, be'e khöma ma'ökhö andre. Ba efa'ö khöma horöma, si mane fangefa'öma sala ba zi so sala ba khöma. Ba böi ohe ndra'aga ba wanandraigö, ba efa'öga ba zi lö sökhi. Me ya'ugö zamatörö banuau, ba sokhö fa'abölö, awö lakhömi irugi zi lö aetu. Yaduhu. Da tatohugö wekolida si fao fa'ohahau dödö, ya tobali ita sura Keriso, samaduhu'ö ya'ia ba lala wa'aurida si ero ma'ökhö, ba ta'andrö howuhowu si otarai Lowalangi. Ya mufahowu'ö ami Lowalangi, ya murorogö ami. Ya mufohaga mbawa-Nia khömi, ya mu'ebua'ö dödö-Nia. Ya mufalemba hörö-Nia khömi, ba ya mube'e wa'ohahau dödö khömi fefu, i'otarai da'e irugi ba zi lö aetu. Yaduhu. Manunö ita fefu Buku Zinunö 211 ngawuania si sara, Ahono ae dödögu. Ahono ai dödögu, ba dödömö Yesu. Börö wa'omasi-Mö, ohahau dödögu. Fanunö malaika, da'ö nirongogu. Soroi zorugo yaŵa, omuso dödögu. Ahono ai dödögu, ba dödömö Yesu. Börö wa'omasi-Mö, ohahau dödögu. Si manö khöda kebaktian ba zi ma'ökhö andre, u'owai ita fefu, ya'ahowu. Shalom.